پاکستان دے بارے مشہور ہے کہ دنیا جتنا ترقی کر ویسی، پاکستان کوں کراس نہیں کر سکدی۔ کیوں؟ کیونکہ پاکستانی جگاڑ دے ماہر ہن۔ ساݙے پاسے جیڑھلے شادی ہووے، اتنا ٹبر دیاں روٹیاں پکاوݨیاں ہوون، تاں ولا اوندے اتے پکیندے ہیں۔ کیا سݙیندے نے اوکوں؟ ہاں، اوندے بٹھ دے اتے لوہے دا کڑاہا تے اوندے اتے روٹی پکیندے ہیں۔ اے پاکستان نہیں پکدیاں، سعودی عربیہ چ پکدیاں ہن۔ اساں جتھاں ہی ہوسوں، اپݨی روایت کوں قائم رکھیسوں، انشاءاللہ۔ اے ماشاءاللہ ڈرم ہے، اور اے ڈرم دے اتے روٹی ہے۔ اے ساݙے ݙو قابل پکوان ہن۔ انہیں کوں چھوٹے لا اماں آہدی رہ ڳئی، بیٹا پڑھسو، اڳوں زندگی اوکھی ہے۔ ابا ہی آہدا رہ ڳئے، پڑھسو، اڳوں نکلسو نہ تے زندگی اوکھی ہے۔ اڄ سعودی عرب وچ ماشاءاللہ ڈرم تے روٹیاں نے نکلے، مذاق کریندا پیا، اللہ پاک رزق حلال ݙیوے۔ انہیں دا اپݨا اتھاں کاروبار ہے، لیکن اپݨے واسطے جیڑھی روٹی اے ہوٹل توں کائنی گھندے، اپݨے خود پکیندے۔ تے ہݨ اے میکوں پتہ کائنی، انہیں کوں آئیڈیا کئیں ݙتے، ڈرم تے میں پہلی دفعہ روٹی ݙیہدا پیا۔ تو کوئی آئیڈیا ݙتا کئیں؟ اے سر پراݨا ہے تاں۔ اچھا۔ اساں 2000 کوں اتھاں آئے ہوئے ہیں۔ ٹھیک۔ اساں نے ساݙے توں پہلے ہی چلدا پیا۔ ٹھیک ہے۔ اے سلسلہ ہی۔ اور انہاں کوں ݙیکھ کے اساں ہی او نقل کر کے تے سلسلہ ہی ہم۔ ایویں تے سمجھو تنور تھی ڳیا۔ جی ہاں، تنور ہے۔ سیم تنور۔ ساݙے پاس مٹی والے تنور ہوندے ہن۔ جی ہاں۔ اے تازہ تنور ہے، لکڑی لئی اے اتے۔ اتھے بھی ہݨ جیڑھے شادیاں دے آئے ودے نے، کہندے کوئی ڈرم کٹ کے سدھا کیتی ودے نے۔ ٹھیک ہے۔ گول گول کٹ کے تے انہاں تے۔ روٹی کیویں تھی؟ کولی، جیویں نرم، کھوبی دی ہوندی ہے؟ نرم، بہترین۔ اساں چھوٹے لا تاں کم آکھو نا، کھوبی دی روٹی۔ جی، تساں جی، کھادے ہوسو جی، مٹی والی جی، ہوندی جی اتے۔ جی۔ اوندے نال تاں نہیں رلدی۔ جی۔ او ساݙا آٹا بھی آ، ساݙا ہر شے۔ لیکن مکے چ میں تہاکوں ݙسیندا پیاں نا کہ اتھاں روٹی کھاندے بیٹھے نا۔ جی۔ کھاؤ، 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 بس او مکݨے نہیں آندی، ببل والی او کار۔ سر سارا میدا آٹا استعمال کریندے، اساں او ݙو آٹے گھندے۔ ٹھیک ہے۔ ہک میدا ہے، ہک بیا ہے، ݙوجھا جیڑھا ہے، اوندی کلھے دی روٹی پکدی نہیں۔ ٹھیک۔ ترٹ ویندی۔ ٹھیک ہے۔ اور اوندے کول صرف اوندے او چکناہٹ یا چیڑ بݨاوݨ واسطے میدا ملیندے، باقی او ݙوجھا آٹا ہے او استعمال۔ اچھا۔ اڄ ساݙی دعوت ہے، اتھاں اے کیڑھی وادی دا ناں کیا ہے؟ راشدیہ، مکہ مکرمہ۔ راشدیہ، مکہ مکرمہ چ وادی ہے، راشدیہ، اتھاں دعوت ہے۔ انہیں آکھے اساں تہاݙے کنے آؤں یا تساں ساݙے کنے آندے وے دیہات وچ؟ اساں آکھے اساں تاں ویسے دیہاتی بندے ہیں، اساں اتھاں ہی آسوں، تساں نہ آؤ ساݙے کنے۔ اتھاں ماشاءاللہ تازہ کھاݨا بݨدا پئے، ایہو ہی کھاسوں۔ اور اے فائیو سٹار ہوٹل کنے کئی حصے زیادہ ساݙے وارے وچ ہے، کیونکہ ایندی اہمیت میں ڄاݨدا، تہاکوں پتہ کائنی ہوسی۔ تے بھائی جان نے ساکوں دعوت ݙتی ہے، اللہ پاک انہاں کوں وسیع تے ڈھیر سارا رزق حلال ݙیوے، آمین۔ ٻالیں دا نصیب اچھا ہووے۔ آمین۔ تے اے نوجوان روٹی پکیندے کھڑے ہن، تساں اے نہ سمجھائے کہ روٹی پکیندے ہن، انہیں دا ماشاءاللہ اتھاں اپݨا چنڳا بھلا کاروبار ہے۔ انہیں دی مہربانی ہے کہ ساݙی مہمان نوازی اچ اڄ تنور سنبھالی کھڑے ہن، ڈرم والا تنور سنبھالی کھڑے ہن۔ اے سر، تہاݙی مہربانی ہے، تساں ساݙی دعوت قبول کیتی ہے، تھوڑا جیہا ٹائم ݙتے وے۔ تے تہاݙا بڑا پن ہے۔ پردیس وچ میں سݨدا میں، بلکہ حقیقت ہے سݨیے میں، او آہدن سعودی عرب وچ چلے ونڄو، کوئی تہاݙا سونہاں نہیں بݨدا۔ تساں دبئی وچ جو ہی لاؤ، تہاݙے یار ہوون، جے جو ہوون، کوئی تہاݙا سونہاں نہیں بݨدا۔ لیکن اساں، میں جݙݨ دا آیاں، تو تریجھی چوتھی ݙیہاڑ ہے۔ الحمدللہ، حالی تک اپݨے پیسے نال روٹی کائنی کھادی۔ اور انشاءاللہ اے 30 ݙینہہ پورے ریکارڈ قائم رہسے۔ انشاءاللہ، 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 ضرور۔ مطلب محبتاں ہن بھراویں دیاں۔ اتنا اوکھا دور ہے، کہیں کہیں کوں 5 روپے دا پاݨی نہیں پلیندا، 5 ریال دا جوس نہیں پلیندا، تے اتھاں سارے دل کھول کے خدمتاں تھیندیاں پئن۔ ایندا مطلب ہے اساں صرف پاکستان وچ نہیں، سعودی عرب بھی ساݙا اپݨا ملک ہے، اتھاں ہی راج کریندے ہیں، اتھاں ہی راج کریسوں، لیکن کریسوں دلیں تے۔ دنیاوی راج ساکوں آندا نہیں، آکڑ ساکوں آندی نہیں، آکڑ اساں نبھا نہیں سڳدے۔ تے ایہی ہݨ سعودی چ کال اے پئی، ہݨ پتہ نہیں کیندی ہے، سݨدے ہیں۔ خیر، جزاک اللہ، بھائی جان ہوراں دا اتھاں کاروبار ہے، دعا کریسو اللہ پاک انہیں کوں ای وسیع رزق ݙیوے، اللہ پاک تہاکوں ݙیوے، اللہ پاک انہیں دے پساویں ساکوں ݙیوے، حلال دے لقمے ہوون، حرام دے محل وارے اچ کائنی۔ جزاک اللہ۔